Ai boko balik ite cai. Bombong keta nai wela loko wa toko, rangkang nai wela kam paswa. Neho tendeng tuka mese, neho joreng tuka koe. Le pucu biang kan. Naka ite neho wua pau, kapu neho wua pau, sompo neho wua. Kapu toe pa'u nai, eko toe ke embe te. Sujuli meka dami, meka bae kusa. Nani hiang tiba. Toe menggan, ho'o tuak. Kepok. Ase kae, ai manga. O, dari para ase kae situ, ada tinggal yang ulang. Kepok. Atau belum ucapan lembaga P2TP2A Kabupaten Manggarai. Ai doakan manga nang rencana. Terus tamu situ, cai tamu senang, terus tunggu tamu senang. Pati bapak salam, selamat yang dilakukan. Latang bin, coba tak lembaga P2TP2A. Itu cara mana? Maka kalau memang paksa, kita lakukan kayak operasi, kayak kita bertumbuh. Untuk itu, piambil kita main dengan di malai. Kudut cama yang orang harus tumbuh, coba ya. Mai itu, mai itu nomor kunci. Jadi, ya, ini pas tangan. So, mau so, tanpa apa-apa. Kami semua itu, kalau yang lebih, yang kita sedikit, sama di situ aja. Kalau tak ada masalah, yang ini. Terus, latang sampai dengan itu, sampai kerja itu, balik asal. Bamena, Bamena itu lalu nari kerja yang kan dia. Jadi ite, apa poli tu, poli tu, cerita mata. Manga ranga, neki weki, lonto lo jeneng. Kudut bantang cama-cama, reje lele kali ami. Toro kumpul ho'o ite. Kudut itu lembaga P2TP2A. Cewe di'a bantang. Kudut kaya bakir, kudut muku ca pu'u. Kain bongkok, ini tunggu. Cama-cama, itu cara. Ini kain, saling kasih kali ini tana. Jadi kita menaikkan itu tana baik. Ai boko balik ite cai. Bombong keta nai wela loko wa toko, rangkang nai wela kam paswa. Neho tendeng tuka mese, neho joreng tuka koe. Le pucu biang kan. Naka ite neho wua pau, kapu neho wua pau, sompo neho wua, kapu toe pa'u nai, eko toe ke embe te. Sujuli meka dami, meka bae kusa, nani, hiang tiba. Toe menggan, ho'o tuak. Kepok.